Амар мэндэ, уншагшад, Гарма-Доди Дамбаевай түрэлхид. Би мүнөөдэр Гарма-Доди Дамбаевай «Дурасхалнууд» гэһэн ном ехэ һонирхожо уншабаб. Юундэб гэхэдэ, энэ ном соо минии нагаса аба Дагба нагаса, Сэрэн-Дулма абгай, Даба абжаа тухай гоёор үгүүлэл бэшээтэй байна. Энэ хадаа «Долоон Намсалмаанууд, гурбан Баатарнууд» гэжэ үгүүлэл болоно. Та бүгэдэндэ энэ номһоо хэһэг уншанаб. Нэгэтэ Олзобой нагаса хилээмэ худалдажа абахаяа магазин ерэбэ. Колхоздо энэ тэрэ ажал хээ боложо, хаарта наадажа, бэе бэетэеэ бүхэеэ үзэлсэжэ, хара архи уухадаа хэрэлдэжэ, наншалдаад, үглөөдэрынь толгойгоо заһахадаа эблэрдэг таһаршагүй гурбан нүхэд хоёр хахадые хоолойгоор сэлсытэр баринхай юумэд магазинһаа гарахадаа, Олзобой нагасатай кэрэлсээ дээрэ урда урдаһаа улаан нюураараа уулзашаба. Олзобой нагаса тэдээндэ харгы гаргажа, хажуу тээшээ болотибо. «Оо, нагаса ахатан, Дагбын аба», — гэжэ тэдэнэр үбсүүдэжэ, хахадые уулсахые Олзобой нагасада дурадхаба. «Эжэл гурбан, таанад минии архи уудаг, тамхи татадаг үгые һайн мэдэнэт. Намтай хэрэлдэхэ, наншалдаха гэбэлтнай, үүри долоон Намсалмаануудтайб. Таанадһаа болохо Зугаалай соо хүсөөрөөшье, хэрэлдэдэгээрээшье намайе булиха, диилэхэ хүн байхагүй. Бүтүү түлхилсэлдөөнэй болоо һаа, Дамбын Намсалмаае, минии эжые. Хэрэлдээнэй болоо һаа, Дондогой Намсалмаае, Октябриин эжые. Наншалдаанай болоо һаа, Осорой Намсалмаае, хүхэ энеэдэнэй болоо һаа, Бабуу Намсалмаае. Сэсэ буляалдаанай болоо һаа, Николайн Намсалмаае табихаб. Тэдэ үүринүүдэйнгээ булигдаа һаа, би тэмсэлдэ тулихаб», — гэжэ наада зугаа дэлгэжэ хэлэбэ. Гарма-Доди Дамбаев саашань дурасхалаа үргэлжэлүүлнэ. Ахайндаа хоноһон би эртэ үглөөгүүр суухаяа дундалхаа газаа гарабаб. Хадын боорёор һургуулидаа ошожо ябаһан үхибүүд дуулалдана. Тэрэ дуунайнь хүгжэм болон үгэнүүд намда ехэл мэдээжэ шэнги. Хаана энэ дуу шагнаһан биб? Үгы, үнгэрэгшэ үдэшэлэн эндэхи хүдөөгэй артистнууд Соёлой ордон соо дуулаа бэшэ һэн гү? Эдэ үхибүүд ондоо дуу дуулана хаяа. Хүгжэмынь минии дуунай аялганда адли байжа болоо аалам даа. Үгы даа. Үгэнь минии, хүгжэмынь Юрий Ирдынеевэй. Хэды үхибүүдтэ энэ дууемни заажа үгөө гээшэб, «үрдихэгүйбди» гэжэ наада бэлдүүлэгшэ намда, артистнуудта болон хэлээ бэлэй. Гэртэ орожо, абгайн шанаһан сай уужа һуухадаа, энээн тухай Үхин ахайда хэлэбэб. Ахай уриханаар энеэбхилээ: «Дагба үүрииншни үхибүүд бэзэ даа. Олзобой нагаса дуу дуулахадаа һайн хоолойтой һэн. «Уһа мүрэн урагшаа урдадаг, үри хүүгэд угаа дамжадаг» гэдэг юм. Дагбашье дуушан байха. Теэд дуулажа үгэдэггүй. Нэгэтэ тэрэнэй һү һаалияа үнеэдээ адуулжа ябахадаа, жэгтэй һайнаар дуулахые шагнаа һэм. Сэрэн-Дулма һамганиинь баһал һайнаар дуулдаг гэжэ дуулагшаб. Тэдэнэр хүдөөгэй артистнар боложо, хоорто дуулдаг бэзэ даа. Тэдээнһээ һайханаар дуулдаг хүнүүд Хойто хотондомнай үгы», — гэжэ мэдээрхэн хэлэбэ. Дагбын басаган Даба һургуулидаа ошожо ябахадаа, дүүнэртэеэ хамта минии энэ дууе эхин түрүүн ханхинуулан гүйсэдхэжэ, үглөөнэй тунгалаг агаарта зэдэлүүлһэн байгаа. Эртэ үглөөгүүр галаа түлихэ гэжэ хахалһан түлеэгээ гэртээ оруулхаяа гү, али үнеэгээ һаахаяа газаашаа гараһан энэ тосхоной һамгад тэдэнэй дуулаһан Зугаалайн вальсые эхин түрүүшынхиеэ шагнаһан байжа магадгүй.